تو پیشن نا بندغ امر بریک؟ نم داسہ دا کنے انت کبو کہ داسکان ہرا انٹرنیشنل این جی اوز کہ ہرا کاریم کرینے، نم تا ٹی وی ٹی مسنورے پین جاگہ، ای داسکان ہندنو انت اس خننگ ٹی افٹ۔ قطر نا بھلو این جی اوز سے مست کاریم کرینے۔ باید انٹرنیشنل ایدے موٹیویٹ کیر، ننا یو این آ، ہراکو یورپین یونین ءِ، پین گڑا ءِ۔ نواب صاحب، یقیناً نم جذبات ٹی تینا راہیت گپ آتے کرو، نما مست ہشنگک، ہر بندغ نا است ہشنگک کہ ننا کہ ننے افسوس دا مریک کہ داسہ دا ٹائم اسکا نن او انتظار اٹی اُن اور نن پانہ کہ نن تینا ٹائم وقت ضائع کپن۔ جی۔ تو نن تو اسہ گودی اس پین ہم بسنے، ڈاکٹر صاحب اونا تعارف ءِ کیک، مستی ہیت گپ آک نم تو مریسہ کیرہ۔ یو جهان مننه حاجي صاحب، بالکل که میر صاحب چې کوم مجلس وکړی هغه هم ډېر زبردست مجلس وکړی او ان شاء الله نور به مجلس ورسره کوو. ګرانو کتونکو، د موږ سره مېلمه راغلې، د موږ سره میډم فهمیده صاحبه راغلې ده او تاسو سبجیکټ سپیشلیسټ یاست. جي، جي. په انګلیش کې سبجیکټ سپیشلیسټ یاست او د دې علاوه تاسو شاعري هم کوئ، نو تاسو ته موږ په خپرونه کې ښه راغلاست وایو. ډېر مننه. نو تاسو سره به مجلس کوو ان شاء الله پر دغه باندې. ګرانو کتونکو، دلته مجلس روان دی د ناګهاني آفات په حواله سره. تاسو ته در معلوم دی چې ناګهاني آفات هغه څه شی دی، یعنې هغه سانحات او هغه غټ حادثه چې د انسان و ژوند ته ډېر تاوان ور ورسوي او د هغه املاک او د هغه مال، د هغه جان، د هغه کوچنیان، د هغه کورونه او هغو ته په غټه پیمانه باندې تاوان ور ورسوي. او د بده مرغه دا کومه موږ ته چې دا اوس راپېښه ده، دا سیلاب راغلی دی، بارانونه راغلي دي او په دې کې ډېر زیات تاوانونه وسول او تاسو وینئ او یقیناً چې کوم متاثرین دي، هغه دا ټایم ستاسو د مدد، د امداد دا ټایم طلبګار دي او دا ټایم هغه و دې ته ګوري چې په خلاص اسمان کې ناست دي چې دغه راسي، ستاسو امداد راسي. نو کوم چې تاسو تر دې له مخه چې د ډاکټر سجاد بخاري صاحب دغه واورېدئ، هغه ویل چې باید په دې کې مخیر حضرات باید چې مخته راسي او باید چې د دا خلکو موږ خدمت وکړو، د دا خلکو دپاره موږ شیان ورټول کړو، پیسې ورټولې کړو او داسې کوم د دوی ضروریات چې دي دا ورکړو، ګرمې کپړې ور ورسوو او مچردانیانې ور ورسوو، نور داسې د کور دپاره کوم شیان چې دي هغه، ولې د دوی اګریکلچر ولاړې، ولاړ فصلونه چې هغه تباه سول، لایو سټاک ولاړې ختم سو، نور چې کوم د دوی ضروریات دغه چې هغه ګرد ختم سو. نو ستاسو سره موږ ډېره هیله کوو چې تاسو به خپل احتیاط، خپل کوم چې ستاسو دغه دی، چې څونه ستاسو حیثیت، په حیثیت په مطابق باندې تاسو دا جمع کوئ. کوم چې د ګورنمنټ ادارې دي، پر هغه باندې جمع کوئ. کوم پر چا باندې چې تاسو اعتماد کوئ، اعتبار کوئ، باید چې تاسو هغه ته پیسې ورله ورکړئ او دا پیسې ولاړ سي هغه متاثرینو ته ور ورسېږي. ګرانو کتونکو، بیرته خپلې خپرونې له راځو. د موږ سره ډېر درانه مېلمانه ناست دي او په دا درنو مېلمنو کې زموږ سره پروفیسر ډاکټر ثناء الله پانیزی صاحب هم تشریف لري. تر دې له مخه ډاکټر صاحب موږ مجلس چې وکړي د ناګهاني آفاتو د ډیزاسټر منیجمنټ تاسو یو مجلس وکړئ. نو که دا زموږ ګران کتونکي داسې په دا شي باندې موږ آګاه کو چې دا ډیزاسټر منیجمنټ وایي و څه شي ته او د دې به موږ، د دې دپاره موږ پلانینګ څنګه کوو. او چونکه نن سبا خو دا دی په ښار کې ما دی سیلاب راغلی، لکه څنګه سرور جاوید صاحب چې تر دې له مخه وفرمایل چې په کلي کې یو، د کلي سره راغلی، اوس ښار ته راغلی، اوس په کوټې ښار کې هم راغلی. نو دا ګرد ستا چې پلانینګ ډیولپمنټ دی دا ډیسټرب سو. نو د ډیزاسټر منیجمنټ په حواله سره او پر دا حواله سره که تاسو څه خپل خبرې زموږ تر لاسه ډېره مننه ډاکټر صاحب. ډیزاسټر منیجمنټ چې دی هغه ډېر یو پراخ ټکی دی. چې موږ کله د منیجمنټ ورډ پکې شامل کو، نو په هغه کې چې کوم ناګهاني آفات راشي، لکه سیلاب دی، زلزله ده، هیټ ویوز دي، ډراوټس دي، د هغه سره ریلیټډ نور چې کوم آسماني آفتونه دي یا انساني، د انسان له لاسه چې کوم آفتونه وي، نو لږ به ما دې مایک دغه صحیح، مهرباني. نو دغه چې راسي، نو اوس دا د منیجمنټ یو، دا یو فیلډ، یو سبجیکټ جوړ سو د ناینټیز په دهایي کې او بیا له دې بعد چې کوم د 2000 چې کوم دغه اوله لسیزه ده په دې کې دا یو مکمل سبجیکټ په دې باندې جوړ سولې چې پخوا به دغه د آرمي یو کار سمرلې چې به یې ډیزاسټر به راغلی، آرمي به لاړله او را خلکو ته به خوراک ورکولې او دغه به ورکولې یا به هغه ریلیف به ورکې، یا به ریسکیو کوله آفاتو څخه. نو بیا د هغه سبجیکټ د ایوولوشن په ارتقا کې په ګرد دنیا کې دا د ډیزاسټر منیجمنټ ادارې جوړې سوې. لکه موږ په پاکستان کې نیشنل ډیزاسټر مینجمنټ اتھارټي ورته، این ډي ایم اے، او دا نه بیا په پروونشل لیول باندې پي ډي ایم اے. دا هغه د انټرنیشنل چې کومې اورګانیزیشنز دي، د یو این لاندې هغه چې کوم یو فریم ورک دی، د هغه لاندې دا جوړې سوې. نو په دې کې دا خالص داسې نه دی چې ګوره نن سیلاب راغلی دی، موږ پر ګایږو. ته به د سیلاب په عواملو باندې هم ګایږې. لکه زموږ چې کوم خلک دي، آیا هغه و دې سیلاب و عوامل ته څوني اویرنس لري؟ ګر سره دوی په دا خبر دي چې مثال زه د خاورې یو کمره جوړوم، د خاورې د مورېغه، که سبا نه خدا نه خواسته، لکه دا شاته یو تصویر لګېدلی دی، دا ګوټ او بنیاد یې په اوبو باندې نوند سولی، او دا به څه نقصان کوي؟ دا خو په جاپان کې، زه یو مثال درکوم تا ته، که ته پر دنیا وګورې، ډېرې غټې زلزلې راځي. په جاپان کې د 8.5، د 8.5، د 9 پورې زلزله راځي، مګر بلډینګونه یې وشوري، هیومن کیژوالټیز دلته نه کېږي. دا نمونه لکه اوس ته د اچې وګوره، چې انډونیشیا چې کومې جزیرې دي، هلته ډېر سیلابونه راځي. بیرته په بینکاک ښار کې ما هلته ژوند تر کړی دی، 6، 7 کاله ما په بینکاک ښار کې تر کړي دي. ته یقین وکړه، د هغه ټورنشل رینفال موږ ورته وایو، هغه داسې رینفال نه دی لکه دا زموږ غه چې کوم دی. د هغه یو یو څاڅکی لکه دا یو یو کپ چې تویوې یا داسې له اسمانه اوبه راوري. مګر په 10 منټه کې دننه د ښار څخه اوبه ګرد دې ووزي، یو ځای یو نقصان نه رسوي. نو اوس دلته درې شیان نور رالو. یو دا دی چې ریسکیو به ته بالکل کوې، که آفت رالی، ریلیف به خلکو ته ورکوې. بله خبره دا ده، خلک به پریپیرډ کوې. لکه اویرنس به ته په دې باره کې عام کوې په خلکو کې، چې باید موږ یو زلزله غټ آفت دی، هغه له موږ اوس ویر سولې بیرته راځخه. د 2008 زلزله راله، د 5 غه راله، د 2005 غه. اوس هغه، اوس بیرته دا رالی، نوی آفت رالی، دغه ته هغه ټمپرري اور چې کوم هغه عارضي موږ یو تیاری ورته وکړو، بیرته یې ویره کړو. نو په هغه کې اوس د ډیولپمنټ اینډ پلانینګ چې کومې ادارې دي، زه تا ته دوه مثاله د کوټې غه درکوم. کوټه یو شیپ ویلي ده. دا حالانکه دا له لاهور سره ته نسې کمپیر کولای، له کراچي سره هم نسې کمپیر کولای، له حیدرآباد او له ملتان او د پاکستان له یوه ښار سره یې نسې کمپیر کولای. دې ته الله تعالی قدرتي نیچرل ټوپوګرافي ورکړې ده چې د دې اوبه ووزي، نکاس یې کېږي. ته یقین وکړه، زه پرون د باران وسوی، پرون بله ورځ. نو زه راووتلم، ګاډۍ مې را روانه کله، پر د سریاب روډ باندې را روان سولم، بالکل یو اربن فلډینګ دی، مکمل روډ یې نیولی دی. یعنی 6 انچه یا 7 انچه یا ځای په ځای 8 انچه دا روډ ګر ډک دی. بیا دا نمونه پر دا امداد چوک چې زه خدای پیدا کړی یم، زما 30 کاله کېږي تقریباً د کوټې په ښار کې جب چې ما هوش سنبال کړی دی. دا د امداد چوک اوبه نه میټروپولیټن وایستې، ډېر خلک به دلته موجود وي. پر دې ځای باندې دا اوبه ولاړې دي، دا نه میټروپولیټن وایستې، نه سي این ډبلیو د دې دپاره یو کار وکړی. بیرته ته راسه، بیا وګوره پر دا کواري روډ باندې، ته چې لوړ لاړ سې تر هغه کواري چوک پورې. سرکي روډ باندې لاړ سه. بیرته راسه پر دې دغه باندې، دا جیلاني هسپتال، دا دوه سایډ روډونه دي، دا دوه سټریمز دي مکمل. ټیک سو. نو اوس دغه زموږ د چې کوم پلانینګ اینډ ډیولپمنټ ادارې دي، چې ته فلیش فلډ، چې کوم اربن فلیش فلډ دی، هغه په خپل انفراسټرکچر ډیولپمنټ پلانز کې واچوي. لکه ګوره، دا ته داسې نالۍ مه جوړوه چې هغه 2 بای 2 یو کوچنۍ نالۍ وي، چې هغه خالص د اوداسه اوبه یا د غسل اوبه یا د په کور کې د کچن اوبه وباسي. ته فلیش فلډ ته یو لیار جوړه کړه. نیچرل ټوپوګرافي ده، ودین لیمیټډ کاسټ، دا بالکل په کم سے کم خرچه باندې دا شی جوړېدلی سي. دغه یقین وکړه، پر داسې کوم د اکرم هسپتال سره دا فضله راځي او دا ګرد هسپتال څونې هایجینیک ځای دی. نو په ښار کې یو دغه شی دی چې زموږ ډیزاسټر مینجمنټ چې دی، دا زموږ په چې کوم پلانینګ اینډ ډیولپمنټ ادارې دي، هغه چې کوم پي ایس ډي پیز جوړوي، هغه چې کوم ایکشن پلانز جوړوي، هغه چې کوم اوس ماسټر پلانینګ هم را روان دی د 30 ټاونز غه د بلوچستان غه، په دې کې د ډیزاسټر اسپیکټ یې شامل کړی دی. زه په دې ډېر خوشحاله یم چې پي این ډي دا یو شی کار کړی دی. زموږ هر پروجیکټ چې اپروف کېږي، په هغه کې باید چې د ډیزاسټر چې کوم ریسک ریډکشن دی یا د ډیزاسټر اسپیکټ دی، هغه د پلان حصه وي. ډیمونه جوړېږي، زه دا د ډیم غه ډېره امپورټنټ خبره ده. ته یقین وکړه، زه د شپې پرون پر 2 بجې خانوزۍ ته تللی یم، رابطه خانوزۍ کې نه بحال کېدله. په جیو نیوز باندې پټۍ وچلېده چې د خانوزۍ ډیم چې دی، هغه مات شوی دی. ما رابطه نه کېدله او وراره مې ډاکټر دی، هغه ته مې ټلیفون وکړی، ما ویل راځه چې ځو. کمیونټي، موږ یو بل ټرم په ډیزاسټر کې استعمالوو، Community Based Disaster Risk Management، سي بي ډي آر ایم. دغه دوه بل دا چې کوم ایکسکیویټرز دي، او 18 ټرکټران او تقریباً په سلهاو والنټیرز د کمیونټي غه دا راوتلي وو. ته یقین وکړه، یو ورور و بل ته وویلې، ول دا زموږ تر وس ووتی ډیم، دا به ماتېږي. بل ول ما به وړي، خو بیا به زما تا ته کمیس در پاتې سي، خو زه دا ډیم و خلکو ته نه یله کوم چې دا اوبه ور ماتې سي. تر سهاره پورې دا ګرد کوم، دا د خانوزۍ زه مثال یو تا ته کوم. دا ګوره، دا ډېر یو قابل تقلید مثال. دی. ګرد شپه یې په تره کړ، ټینټونه یې ولګول، بیا په ګاډیانې ګردې ولاړې دي، د ډیم په اطرافو کې خلک ووتو سایډو ته. نو د کمیونټي چې کوم اویرنس دی، د کمیونټي چې کوم ریسپانسیبیلټي ده، دا اکړ د پی ډی ایم اې کار نه دی، دا اکړ د پی این ډی کار نه دی، دا اکړ د اې سي او د ډي سي کار نه دی، دا د این جي اوز کار نه دی. په دا کې به کمیونټي خپل پارټیسیپیشن کوي، خپل چې کوم هغه د دوی ژغورنه ده به په خپله باندې کوي. او یقیناً ډاکټر صاحب، تاسو دا ویل غواړئ چې یعنی ټوټل عوام چې دی دا ولس راټول سي او په مشترکه باندې د سرکار د ګورنمنټ مدد وکړي او وژه پر وژه باندې ورسره. بالکل. ډاکټر صاحب، بیرته راځو بیا ستاسو له دغه، جی، ځای جان سي. ڈاکٹر ثناء اللہ باز جوانیں گپ جا کہ پورے عوام لس مردم ءَ اے حالات ءَ، اے آفت زدہ حالات ءَ کمک کنگ لوٹی، گوں یک کدمی ءَ مددگار بوگ لوٹی۔ تو لازم حالات ءَ ما چینج کت نہ کنیں، حالات استاں، اے بزگی، اے لاچاری کہ مھلوک آپ ءِ تہا ایں، لوگ آپ ءَ برتگاں، جاگہ آپ ءَ برتگاں۔ بلے مئے کرا ما ساری ءَ کہ گپے جا کہ مئے کرا ٹرسٹ ڈیفیسٹ، بیسہ نہ کنیں، بھروسہ نہ کنیں۔ حالانکہ این جی اوز ہستاں کار کرن لوٹاں، انٹرنیشنل ادارہ ہستاں کار کرن لوٹاں، تو درستیں ادارہاں کار کرن لوٹی و مردم ءَ کمک کنگ لوٹی، پرچہ کہ انسانیت مستریں بالا ایں چہ ہر چیز ءَ۔ اگر مذہبی حوالہ بچاریں، انسانیت ءِ درجہ برز ایں، تو اے حوالہ اگر خدمت کنگ لوٹے یا اللہ تعالیٰ ءِ کرا آئی ءِ ریوارڈ و ثواب و نیکی لوٹے، تو آئی ءِ شتریں حالات ہمیش ایں کہ ما اے دور ءَ یا اے وقت ءَ لس مردم ءَ ما سپورٹ و کمک ءَ بکنیں، ہر چیزے کہ مئے دست ءَ بوت کاں، ہر کمیونٹی ءَ کار کنگی ایں، محنت کنگی ایں، اخلاقی سپورٹ است، مالی سپورٹ است، دگہ بازیں رہشونی ہستیں، کسے لوگ جاہ نیستیں، آ لوگ ءِ جاگہ داتو کاں، رہائش داتو کاں، تو بازیں معاملات ہستاں۔ انچو کہ مئے مراگش میرتن شو ءَ فہمیدہ گل کہ شاعرہ اے، ماشاءاللہ استانی ہم ہستیں اور ہمیں سائیڈ جن، میڈم آپ سے سوال ہے کہ ایز اے ادیب شاعرہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس تباہ کن حالات میں یا مشکل حالات میں ادب کا کیا کردار ہو سکتی ہے؟ یا باعث شاعرہ آپ کے تاثرات کیا ہیں کہ، اور آپ کی خوبصورت شاعری بھی سننا چاہتے ہیں اس غم اور تکلیف حالات میں۔ جی۔ شکریہ۔ مجھے کافی ویٹ کرنا پڑا اس بولنے کے لیے۔ بہرحال، مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہو رہی ہے کہ ہم سوشل میڈیا کو دیکھیں یا ٹی وی پروگرامز کو دیکھیں، تو ہمارے بلوچستان کو وہ کوریج نہیں دی جا رہی جو کہ دینی چاہیے، اور جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی۔ ذرا سا ذکر، کل میں نے سندھ کے پروگرامز کے سوشل میڈیا پر ساتھ تھوڑا سا ذکر یوں ہی تھا جیسے 10% ہمارا ذکر ہو، جبکہ ہم 90% ڈوب چکے ہیں۔ اور صرف میرا خیال ہے ہمارے دو ہاتھ باہر ہیں جن لوگوں کے بچ گئے ہیں، اور وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم تو بلیں چکا چکے ہیں، کیا ہمیں ڈوبنے کا حق حاصل ہے؟ ہم تو بہت سینسیٹیو لوگ ہیں۔ میں تو صرف میڈیا پر دیکھ دیکھ کے، سوشل میڈیا کو دیکھ دیکھ کے اتنی ٹینشن کا شکار رہی ہوں، اور میں سوچ رہی ہوں کہ جو لوگ اس سارے کرائسس سے گزرے ہیں اور جو یہ فیس کر رہے ہیں، تو ان پہ کیا گزرتی ہوگی کہ ہم یہاں سوچ سوچ کے کڑھ رہے ہیں۔ مجھے یہ اچھا نہیں لگے گا کہ ہم اس فورم سے اٹھنے کے بعد ہم تمام کے تمام یہ ساری باتیں بھول جائیں کہ ہم یہاں کیا بول کے نکلے ہیں۔ ہمیں ہر شخص کو، جب تک ہمارا شخصی کردار اس میں شامل نہیں ہوگا، میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ ورنہ ہمارے معاشرے کا تو یہ حال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک بادشاہ تھا، تو اس نے کہا، رات کو جنگل میں کہیں گزاری، تو اس نے کہا، یہ گیدڑوں کی بڑی آوازیں آ رہی ہیں۔ تو وزیر نے کہا کہ گیدڑوں کو کچھ کھانے پینے کی کمی ہو گئی ہے، اسی لیے آوازیں آ رہی ہیں۔ بادشاہ سلامت نے کہا کہ یہ کھانا پینا ان کو وافر مقدار میں بھیج دیا جائے۔ جب انہوں نے بھیج دیا تو صبح اٹھتے ہی وزراء کے گھروں میں، ان کے رشتہ داروں کے گھروں میں وہ کھانا پہنچ گیا۔ گیدڑوں کو تو عادت ہے بولنے کی۔ تو دوسرے دن وہ گیدڑ دوبارہ ویسے ہی چلا رہے تھے۔ بادشاہ سلامت نے وزراء سے کہا کہ بھئی، یہ آج بھی ویسے ہی چلا رہے ہیں جیسے کل چلا رہے تھے۔ کہا، آج ان کو بستر وغیرہ کی ضرورت ہے، سردی زیادہ ہے۔ انہوں نے بستر بھی پرووائیڈ کر دیے۔ وزراء نے صبح ہوتے ہی وہ بستر بھی اپنے، sorry to say کہ مجھے کہنا پڑتا ہے، کیونکہ ہم جن نمائندوں کو منتخب کر کے لاتے ہیں، مجھے بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم پی ایچ ڈیز ہوتے ہوئے، ہم ایم فل ہوتے ہوئے، ہم جن لوگوں کو چن کے لاتے ہیں، وہ پھر ہمارے مستقبل کا، ہمارے فیوچر کا فیصلہ کرتے ہیں، اور ہم ڈوب رہے ہیں تو ڈوبنے دیتے ہیں، ہم سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ وہ یہ سوچنا بھول جاتے ہیں، ہم استاد ہیں، آپ استاد ہیں، یا اور بھی بہت سارے ہوں گے، تو ہم سے پڑھ کر آپ اس مقام تک آئے ہیں اور یہ معاشرہ، یہ آپ کو ووٹ دیتا ہے، آپ کو لے کر آتا ہے۔ اگر آپ کا یہ رویہ، تو میں بات کر رہی تھی، بات ابھی ختم نہیں ہوئی۔ تو نیکسٹ ڈے جو ہے، بستر پرووائیڈ کرنے کے بعد جب وزراء نے وہ تقسیم کر دیے اپنے رشتہ داروں میں، اپنے رفقا میں، تو پھر گیدڑوں نے بڑا شور مچایا اور پھر بادشاہ سلامت نے کہا، کیونکہ بادشاہ سلامت اگر خود نکل آتے تو شاید اتنا مسئلہ نہ ہوتا، تو چونکہ وہ وزراء پہ ڈیپینڈ کرتے تھے تو انہوں نے کہا، آج کیوں چلا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا، سر نہیں، آج تو یہ آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں کہ دونوں دن آپ نے بہت کچھ پرووائیڈ کیا۔ تو ہمارے جو معاشرے کا اصل رخ ہے نا، وہ یہی چل رہا ہے۔ ہم کسی پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے، ہم ٹرسٹ نہیں کرتے۔ جیسے کہ نوابزادہ صاحب نے فرمایا، میں براوی، الحمدللہ، بلوچستان میں رہنے والوں کو اگر یہ لینگویجز سمجھ نہ آئیں تو میرا خیال ہے ان سے برا کوئی نہیں ہو سکتا۔ بہرحال، وہ جو بول رہے تھے کہ این جی اوز کو ایک پراپر پروسیس کے ذریعے آنا چاہیے، اور جب یہ پروسیس ہوگا تو تب تک وہ لوگ کس حال کو پہنچ چکے ہوں گے۔ ذرا سا آپ اس معاشرے پہ نظر ڈالیے کہ اگر ہم یہ پروسیس ہی دیکھتے رہیں گے، ہم یہی دیکھتے رہیں گے کہ یہ کیا ہوگا۔ تو کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو کسی کی تکلیف سے تکلیف نہ ہو اور وہ آرام سے سو جائیں، تو سمجھیں کہ ان کے ضمیر کے جنازے ہو چکے ہیں اور وفات پا چکے ہیں، انہیں جنازہ پڑھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن ہم ابھی، شکر الحمدللہ، کہ زندہ قوم ہیں، اور صرف ترانوں میں نہیں کہ ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہیں۔ ہمیں، میرا خیال ہے کہ میں کل ایک سوشل میڈیا پہ ایک پروگرام دیکھ رہی تھی، سندھ کے حوالے سے، وہ ظفر صاحب جو ایکٹیویٹیز کرتے ہیں بہت بڑے پیمانے پر، وہ میں ان کو عرصہ دراز سے دیکھ رہی ہوں۔ تو انہوں نے یہ بتایا کہ جی، میں ایک ٹرک جو ہے 5000 دیگوں کا لے کے جاتا ہوں تو وہ کراچی کے کوئی 15 کلومیٹر تک بھی نہیں جا پاتا، تو میں کہاں بلوچستان تک پہنچ پاؤں گا؟ تو انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کہی جسے میں یہاں شیئر کرنا چاہتی ہوں، ہو سکتا ہے کہ سب بندوں کی نگاہ سے وہ بات نہ گزری ہو۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم، چونکہ ہم یہاں باتیں کرنے کے لیے نہیں، یا ہم یہاں اس کی جغرافیکل کنڈیشن بیان کرنے کے لیے، اگر ہم یہی کرتے رہیں گے تو پھر وہاں کیا ہوگا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے یہ سوچا کہ یہ ٹک بسکٹ کا ایک پیکٹ، ایک پانی کی اس سائز کی بوتل اور ایک جو ہے چنوں کا پیکٹ، وہ آپ اگر ہر بندہ، میرا خیال ہے کہ ہم میں سے ہر بندہ یہ پرووائیڈ کر سکتا ہے۔ اگر یہ بندہ پرووائیڈ کرے تو ایک بندہ 3 دن تک کم از کم اس خوراک کے ساتھ زندہ رہ سکتا ہے۔ اب تو جو چلے گئے ان کا افسوس کرنا اور جو زندہ بچ گئے ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کو بچانا ہمارے لیے سب سے بڑا ہماری مقصد ہونا چاہیے، اور ہم کسی بھی پیمانے پر آپ یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں یہ پتہ ہو کہ ہمارے عطیات، ہماری چیزیں جو ہیں وہ جائز جگہ پر جا بھی رہی ہیں یا نہیں جا رہی۔ اور ہم وہ قوم ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا عذاب ہے، تو اللہ کا عذاب اذانیں دینے سے تھوڑی ختم ہو جائے گا۔ اللہ کا عذاب اللہ کو قرآن کے واسطے دینے سے تھوڑی ختم ہو جائے گا۔ جب آپ، کل میں نے اپنے بچے کو بھیجا، چونکہ گیس نہیں تھی، تو میں نے اسے 100 روپیہ دیا اور اسے کہا کہ چار روٹیاں لے کر آؤ۔ تو وہ جب بڑی مشکل سے مشن روڈ سے کہیں سے جا کے دو روٹیاں 100 روپے کی لے کر آیا، تو اس نے مجھے بتایا کہ ماما، یہ تو 50 روپے کی ایک روٹی ہے۔ تو میں نے کہا کہ اس قوم پہ عذاب نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ اگر میں سمجھ رہی ہوں کہ وہ ظفر صاحب بتا رہے تھے کہ 6000 کا خیمہ جہاں 12000 میں بک رہا ہو، جہاں 250 روپے کلو کی جو گیس ہے وہ 350، 500، 450 روپے بک رہی ہو، پھر ہم کہیں کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہم جیسے ہی لوگوں کی وجہ سے عذاب آتا ہے۔ اور جیسے ظفر صاحب کام کریں، جیسے اور ایسے بہت سے مخیر حضرات یا جو as a volunteer کام کر رہے ہیں، انہی کی وجہ سے یہ عذاب سے ہم، جی، بچے۔ پہمیدہ گل، باز جوانیں خیالات اتا۔ لازم عذاب ہمیش انت کہ مئے کرا ما احساس، ہما مارشت ختم بوتا، ہلاس بوتا، و ما انسانیت جذباتا یا کہ قدراں چی، کیلواں چی دور بوتگیں، تو ہمے ہاترا عذاب ہم کاہاں، ما یکے دومی کمک کا ہم دور ہیں، بلے بایدیں اے حالاتا بایدیں کمک بی۔ او پی ٹی وی بولان ءِ باز براہداریں خوبصورتیں دیوان کہ بلوچی، پشتو، براہوئی، اردو ہواریں پروگرامے و ما اے مجلس ءَ دیما بریں۔ جی عثمان ریڈی، متین مگروین۔ منتوار عزت مند روکا، عیدگاہ پاک مننگ اٹو۔ یقیناً ننا استم ای پاوہ کہ اوغنگ بریک ننے، ننا ہم خڑینکک بریرہ، نن تینا وطن ء، نن تینا علاقہ ء، نن تینا ڈیہہ ء خننہ، بس ننا اندا اوغنگک شروع انت اینوس کریر۔ اگہ نن ہرن کہ ای سوچیں کہ عام بندغ اس نہ انجینئر اس اٹ، نہ گڑاس پلاننگ کنے بریک، ہچ ہم بفک ای پاننگ